الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان الحميد والقرآن العظيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم اشفنا بالقرآن الحكيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العالمين، وذلل الكفر واليهود والنصارى في العالمين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم اهدنا واهد أولادنا. اللهم اهدنا واهد أولادنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا، وارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. گۄناہگارا، تَلا مٔشراو گۄناہگٲری صِیامس منٛز۔ گۄناہگارا، تَلا مٔشراو گۄناہگٲری صِیامس منٛز۔ ؤتھِتھ سحرن تٔمِس ذاتس منٛگ معٲفی سیامس منٛز۔ ؤتھِتھ سحرن تٔمِس ذاتس منٛگ معٲفی سیامس منٛز۔ وسان آسن دۄہس راتس، رحمت چھِ روٗدٕکۍ پٲٹھۍ۔ وسان آسن دۄہس راتس، چھِ رحمت روٗدٕکۍ پٲٹھۍ۔ کرُن سیراب یہِ دوٚدمُت باغ، وۄنی پننُے سیامس منٛز۔ کرُن سیراب یہِ دوٚدمُت باغ، وۄنی پننُے سیامس منٛز۔ ؤتھِتھ سحرن تٔمِس ذاتس منٛگو معٲفی سیامس منٛز۔ یِنہٕ کرنَے چھُ قید شیطان، گژھن نارس چھُ بند درواز۔ یِنہٕ کرنَے چھُ قید شیطان، گژھن نارس چھُ بند درواز۔ کٔرِتھ رۄب رٲضۍ بناو پننُے پان جنتی سیامس منٛز۔ کٔرِتھ رۄب رٲضۍ بناو پننُے پان جنتی سیامس منٛز۔ کوٚرُے نازل پنُن فرمان خداین یتھ منٛز نبیَس۔ کوٚرُے نازل پنُن فرمان خداین یتھ منٛز نبیَس۔ ژٕ پر قرآن پھلی گلزار اتھ دلس سیامس منٛز۔ ژٕ پر قرآن پھلی گلزار اتھ دلس سیامس منٛز۔ ؤتھِتھ سحرن تٔمِس ذاتس منٛگو معٲفی سیامس منٛز۔ وۄتھ شاہد گژھُن بیدار، غفلت تہٕ بیٚیہِ کاہلی ترٛاو۔ وۄتھ شاہد گژھُن بیدار، غفلت تہٕ بیٚیہِ کاہلی ترٛاو۔ کرُن مولا دۄہس راتس ژٕ وۄنی رٲضی سیامس منٛز۔ کرُن مولا دۄہس راتس ونی روزی صیامس منٛز گناہگارا، تلام شراو گناہگاری صیامس منٛز۔ ؤتھِتھ سحرن تٔمِس ذاتس منٛگو معٲفی صیامس منٛز۔ حمد و ثنا، تعریف و تمہید، لاتعداد، بے عدد، بے شمار حمد و ثنا، تسبیحات و تہلیلات، تمجیدات، یِمن سارنٕے ناون ہُنٛد مستحق، یِمن سارنٕے تعریفاتن ہُنٛد مستحق چھُ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ حمد و ثنا پتہٕ بے شمار درود سلام، درود رحمت کائنات کِس رہبر کامل، امام کائنات، سید الاولین والآخرین، خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یِمو یہِ پوٚز دیٖنِ مُبیٖن، پوٚز دیٖنِ رحمت، پوٚز دیٖنِ اسلام یِمن پٮ۪ٹھ یہِ نٲزِل آو کرنہٕ، اور اَمہِ پتہٕ واتنووُکھ یہِ پننِس اُمتس تام من و عن صاف و شفاف پٲٹھۍ۔ تتھ شکلہِ اندر، تٔتھۍ پیرایہس اندر، تٔتھۍ طریقہٕ مبارکہس اندر، یُس طریقہٕ مبارک رب کائناتن ہیٚچھنوے بذریعہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اور امِچ کٔرٕکھ حق ادائیگی، یہِ واتنووُکھ یہِ امانت پننِس اُمتس تام بنفس نفیس، بہترین طریقس اندر۔ اور یِمے چھِ سٲنۍ رہبر کامل، یِمے چھِ سٲنۍ وتہٕ ہاوٕکۍ، یِمے چھِ سٲنۍ امام، امام اعظم، امام کائنات، امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم۔ حمد و ثنا تہٕ درود سلام پتہٕ أسۍ کۭتیاہ چھِ خۄش قٕسمت، پگاہ آسیا یا کٲلۍ کٮ۪تھ آسیا ماہِ رمضانٕچ آمد، ماہِ رمضانُک تٲریٖخ۔ أسۍ کۭتیاہ چھِ خۄش قٕسمت بنٲومٕتۍ اللہ تعالیٰ ہن کہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضل و کرمہٕ سۭتۍ کرو أسۍ اتھ سۭتۍ ملاقات۔ یہِ چھُ رۄبہٕ سُنٛد احسان، یہِ چھُ رۄبہٕ سُنٛد کرم۔ اتھ چھُ قرآنِ مجیدس اندر ربِ کائناتن ووٚنمُت، "شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن"۔ یہِ چھُ قرآن مجیدٕچ سالگرہ۔ اتھ ووٚن اللہ تعالیٰ ہن شہر۔ یہِ ہسا چھُ یہِ رٮ۪تھ، ماہِ رمضانُک رٮ۪تھ۔ اتھ اندر کوٚر نٲزِل اللہ تعالیٰ ہن مقدس کتاب قرآن مجید۔ اور نٲزِل کیازِ کوٚر اللہ تعالیٰ ہن؟ "ہدی للناس"۔ یہِ کتاب ہسا چھِ لوٗکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ ہدایت، رہبری تہٕ رہنمٲیی۔ "وبینات من الہدی"، اتھ اندر چھِ واضح دلیل ہدایت چہِ۔ ہدایت حٲصِل کرنٕچ خٲطرٕ چھِ اتھ اندر واضح دلیل، مکمل، کامل دلیل۔ "وبینات من الہدی والفرقان"، یہِ کتاب چھِ فرق کرن واجٮ۪ن کتاب، حق و باطلس۔ پوٚز کیٛاہ چھُ، غلط کیٛاہ چھُ، شرک کیٛاہ گوٚو، بدعت کیٛاہ گوٚو۔ یہِ کتاب چھِ ہیٚچھناوان اَسہِ معبوٗد کیٛاہ گوٚو، عبد کیٛاہ گوٚو۔ یہِ کتاب چھِ اَسہِ ہیٚچھناوان الہ کیٛاہ گوٚو، غیر اللہ کیٛاہ گوٚو۔ یہِ چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛز فرق کرن واجٮ۪ن کتاب، حق و باطلس چھِ یہِ فرق کرن واجٮ۪ن کتاب۔ رۄب دپان، "فمن شہد منکم الشہر"، پس یُس اللہ تعالیٰ ہن بختاور بنوو تۄہہِ منٛز، ییٚمۍ لوٚب ماہِ رمضان، ییٚمِس اللہ تعالیٰ ہن زندگی عطا کٔر، أمۍ کوٚر ملاقات کتھ سۭتۍ؟ ماہِ رمضانس۔ "فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ"۔ تٔمِس کیٛاہ چھُ حُکُم؟ سُہ تھایہِ ماہِ رمضانس کیٛاہ؟ روزدٔری۔ ییٚلہِ سُہ ماہِ رمضان لبہِ، سُہ بنہِ قدٕر کرن وول۔ ییٚلہِ سُہ ماہِ رمضان لبہِ، تٔمِس آسہِ چاشنی میلان۔ ییٚلہِ سُہ ماہِ رمضان لبہِ، سُہ گژھِ خۄش۔ ییٚلہِ سُہ ماہِ رمضان لبہِ، سُہ کرِ مسرت۔ ییٚلہِ سُہ ماہِ رمضان لبہِ، سُہ دپہِ، بہٕ چھُس فضیلت وول، مےٚ دیُت اللہ تعالیٰ ہن ماہِ مبارک۔ پریکٹیکل ونہٕ بہٕ کینٛہہ کتھ۔ ہم ماہِ رمضان کیسے گزاریں؟ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ گزارو ماہِ رمضان؟ ییٚمیُک خطبُک عنوان، اَسہِ کیٛاہ چھُ ماہِ رمضانس کرُن؟ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ چھِ اتھ ماہِ رمضانس استقبالس، ییٚلہِ یہِ ماہِ رمضانُک تٲریخ اللہ تعالیٰ اَسہِ عطا کرِ، أسۍ کِتھ پٲٹھۍ گُزارو یہِ ماہِ رمضان؟ کینٛژن کتھن ہُنٛد تھاوو أسۍ خیال۔ أسۍ کوٗتاہ چھِ اللہ تعالیٰ ہن بنٲومٕتۍ خوش قسمت کہِ اَسہِ دیُت اللہ تعالیٰ ہن یہِ عظیٖم رٮ۪تھ۔ یہِ پرٛژھِو سلفن، یہِ پرٛژھِو صحابن۔ تِم ٲسۍ 6 رٮ۪تھ برونٛٹھ، ؤری برونٛٹھ رۄبس زارٕ پارٕ کران۔ رۄبا، ماہِ رمضان کِس ابتداہس اندر، ماہِ رمضانٕچ ییٚلہِ آمد آسہِ نزدیٖک، اَسہِ تھٲوزِ ایٖمٲنی طور تہِ بصحت و سلامت، اَسہِ تھٲوزِ جسمٲنی طور تہِ بصحت و سلامت۔ سلف سٲنۍ ٲسۍ ونان، رۄبا، سون ایٖمان تہِ گژھِ آسُن تازٕ، سون جسم تہِ گژھِ آسُن تازٕ، ییٚلہِ ماہِ رمضان واتہِ نزدیٖک۔ رۄب چھُ یعنی بیان کران، یہِ ہسا چھُ ماہِ رمضان چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد رٮ۪تھ، شہر اللہ۔ مگر کانٛہہ ونہِ نہٕ امیُک دۄہٕے یوت چھا ماہِ رمضان کِنہٕ اَمِچ راتھ تہِ چھِ؟ یُتھ امیُک دۄہ تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ اَمِچ راتھ، یوٗتاہ دۄہس اہمیت تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ اہمیت، تہِ بوزو أسۍ برونٛٹھ کُن۔ أکِس أکِس سیکنڈس، أکِس أکِس منٹس چھُ یہِ اہمیت تھاوان، فضیلت وول، عظمت وول۔ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد اَسہِ انعام تہٕ احسان۔ اَسہِ کیٛاہ چھُ گۄڈٕنیتھ کَرُن؟ ییٚلہِ ماہِ رمضان گۄڈٕنیُک دۄہ آسہِ، اَسہِ کیٛاہ چھُ کَرُن؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو کوٚر بیان صحیح بخاریَس اندر۔ فرمووُکھ، میانیو اُمتیو، ییٚلہِ تُہۍ ؤتھِو ماہِ رمضانَس گۄڈٕنیُک دۄہ ییٚلہِ آسہِ، گۄڈٕنیتھ چھُو تۄہہِ سحر، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ سحر خٲنی کٔرِو، اَمہِ سحر برونٛٹھٕے ییٚلہِ تُہۍ ؤتھمٕتۍ ٲسِو، گۄڈٕنِکی دۄہ، کیازِ تراویح چھنہٕ پرٕنۍ۔ ییٚلہِ تُہۍ گۄڈٕنِکی دۄہ ؤتھِو، امہِ ماہِ رمضان خٲطرٕ، اگر 3 بجہِ تہِ ؤتھِو، 4 بجہِ تہِ ؤتھِو، نورٌ علیٰ، تہجد پٔرِتھ توٚتتھ تام، تلاوت کٔرِتھ توٚتتھ تام۔ اور امہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ گۄڈٕنِچ کٲم، ییٚمہِ سۭتۍ تُہۍ شروع کٔرِو ماہِ رمضان؟ سُہ فرمووُکھ، تُہۍ چھِو سحری کرٕنۍ تناوُل۔ تُہۍ چھِو سحری کھیٚنۍ۔ گوٚو یہِ سحری، یہِ کۭژاہ چھِ اہمیت؟ عام غذا کھیوٚن تہٕ ماہِ رمضانُک غذا کھیوٚن، سحر کھیوٚن۔ اَتھ چھِ آسمانَس تہٕ زٔمیٖنَس برابر فرق۔ یہِ ژٕ اَز چھُکھ غذا کھٮ۪وان شامنَس یا صُبحن دُپہر، اَتھ کھٮ۪نَس تہٕ ماہِ رمضان کِس تناوُل کرنَس چھِ آسمان زٔمیٖنُک فرق۔ یہِ چھُ یاد تھاوُن، یہِ چھُ خیال تھاوُن۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، "تسحروا"، سحری ٲسۍزیو تناوُل کران۔ میانیو اُمتیو، سحری ٲسۍزیو کھٮ۪وان۔ یہِ سحری ٲسۍزیو رٕتۍ پٲٹھۍ کھٮ۪وان۔ "فإن في السحور بركة"۔ بے شک چھو اتھ سحری اندر برکت۔ أزکِس دُپہرس ووٚنُن نہٕ برکت۔ کالٕکِس کھٮ۪نس ووٚنُن نہٕ أزکِس برکت۔ مگر یۄس سحری ہُنٛد لفظ ووٚن پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اتھ اندر فرمو، "فإن في السحور بركة"۔ یُس تُہۍ سحری چھِو تناوُل کران، پنٕنۍ بچہِ کھیاونٲیِو، پانہٕ کٔرِو تناوُل، اتھ اندر چھو برکت کٔرمٕژ عطا، واریاہ برکت عطا ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ۔ اکھ گوٚو حُکُم رۄب سُنٛد۔ بیٛاکھ چھُ یہِ زٲنِتھ کرُن کہِ اَسہِ دِیہِ اَز برکتٕکۍ دروازٕ کھولِتھ گۄڈٕنِکی سحر پروردگار، انشاءاللہ۔ رحمتٕکۍ دروازٕ، برکتٕکۍ دروازٕ۔ گۄڈٕنِکی سحر کھولہِ برکتٕکۍ دروازٕ ربِ کائنات۔ فرموو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ ہسا چھُو برکت۔ تُہۍ ٲسۍزیو سحری کران تناوُل۔ یہِ سحری تناوُل کٔرِتھ چُست روزُن، تیار روزُن، پتہٕ نہٕ بیٚیہِ آرام ترٛاوُن۔ کمہِ خٲطرٕ؟ پتہٕ چھُو تۄہہِ کمہِ خٲطرٕ تیار روزُن؟ ییٚلہِ وۄنۍ نٮ۪مازِ ہُنٛد ٹایم ووت، پریکٹیکل چھُس بہٕ ونان، ییٚلہِ وۄنۍ نٮ۪مازِ ہُنٛد ٹایم ووت، وضوٗ بناوُن، تازٕ وضوٗ، پننہِ گرِ بناوو وضوٗ، اور امہِ پتہٕ کرو أسۍ اذان دِتھ سنت ادا۔ یہِ سنت کتہِ کرو ادا؟ پننِسٕے گرس اندر۔ اتھ چھُ تاکیٖد، بہتر۔ یہِ سنت کرو أسۍ پننہِ گرِ ادا۔ یہِ چھُ دوٚیِم کٲم۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، صحیح مسلمس اندر، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، "ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها"۔ یعنی فجرٕچ 2 رکٲژ، یِم تُہۍ 2 رکٲژ چھِو فجرس پران، یِم چھنہٕ فرض کینٛہہ، یہِ چھُ سنت۔ یِم تُہۍ نمازِ فجر برونٛٹھ 2 رکٲژ پٔرِو، سنت، سنت۔ میانیو رفیقو، میانیو شفیقو، خاص تھٲیِو خیال۔ فرمو، "خير من الدنيا"، یہِ چھُ بہتر سارے دُنیا کھۄتہٕ، "وما فيها"، یہِ کینٛژھا دُنیاہس اندر لٔبِو۔ یہِ کینٛژھا دُنیاہَس اندر چھُ، اکھ گوٚو دُنیا، بیٚیہِ دُنیاہَس اندر یہِ کینٛژھا موجوٗد، تَمہِ کھۄتہٕ چھُ بہتر 2 رکٲژ نٮ۪ماز۔ سُہ کیٛاہ گوٚو؟ فجرُک سنت۔ یہِ کرو بڑٕ احسن طریٖقس اندر۔ یہِ فجرُک سنت گژھِ نہٕ اَسہِ فوت گژھُن ضروٗری۔ وۄنۍ ییٚلہِ گرِ رمضان أسۍ پروٲنی سنت، یہِ پرو 8 بجہِ، تیٚلہِ کیٛاہ بنہِ؟ ماہِ رمضان چھُ، یہِ مےٚ پٔتمہِ جمعہ تہِ ووٚن، 40 ہن دۄہن ییٚمۍ نٮ۪ماز تھٲو باجماعت قائم دائم۔ مفسر چھِ دپان، اگر یعنی 20 شعبان کرِ شروع، اکھ مسلمان، اکھ بندٕ، اکھ اُمتی، یہِ کرِ ارادٕ 20 شعبان پٮ۪ٹھ، بہٕ ہسا پرٕ وۄنۍ تکبیٖر تحریٖمہ سان، پابنٛدِ صلات روزٕ بہٕ یِمن 10 دۄہن تہِ بیٚیہِ ماہِ رمضان کٮ۪ن 30 یا 29 دۄہن۔ اور یِم کٔژ یِن أمِس؟ 40 دۄہ۔ مفسر چھُ دپان، یہِ کٔرِن أتی پٮ۪ٹھ ارادٕ، اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضل و کرمہٕ سۭتۍ گژھِ یہِ اتھ معاملس اندر کامیاب و کامران۔ 11 ؤنی رٮ۪تھ۔ مگر 30 دۄہ تھٲیِو خیال ماہِ رمضان۔ فرمووُکھ، زٕ رکعت نماز پٔرِو تُہۍ پننِس گرس اندر، یہِ چھُو بہتریٖن دُنیا کھۄتہٕ وما فیہا، یہِ کیٛاہ سا دُنیاہس اندر چھُ، امہِ کھۄتہٕ بہتر۔ اور امہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ ترٛیٚیِم چیٖز کرُن؟ درٛاو مسلمان ماہِ رمضانس اندر، درٛاو سنت پٔرِتھ پننہِ گرِ، وضو کٔرِتھ پننہِ گرِ، سنت پوٚر کوٚرُن ادا، امہِ پتہٕ درٛاو پننہِ گرِ مسجد کُن۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان صحیح حدیث مبارکس اندر، یہِ پرِ وۄنۍ باجماعت نماز، نمازِ فجر پرِ یہِ باجماعت۔ نمازِ فجر پرِ باجماعت، فرمووُکھ، من صلی الصبح فہو فی ذمۃ اللہ۔ ییٚمۍ نماز پٔر صبحٕچ نماز، ییٚمۍ نماز پٔر صبحٕچ نماز، یہِ پٔرٕن باجماعت مسجد اندر، فرمووُکھ، فہو فی ذمۃ اللہ، یہِ بندٕ چھُ اللہ تعالیٰ ہس مٹہِ۔ یہِ بندٕ کٔمِس چھُ مٹہِ؟ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہس مٹہِ۔ دٔپِو نہ حظ، سٲری مٹہِ چھِ تٔمِسٕے۔ مگر حدیث نِش تریو تۄہہِ فکرِ، یہِ چھِ گارنٹی، یہِ چھِ خاص گارنٹی أمِس فجر پرن وٲلۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ دپان کہِ یہِ ہسا چھُ مےٚ ذمہٕ، أمِس رٲچھ کرٕنۍ گرِ پٮ۪ٹھ برابر مسجد تام، مسجد اندر ییٖتِس کالس یہِ واپس یی۔ مےٚ وُچھ پریکٹیکل امیُک۔ مےٚ اوس اوترٕ ونان اکھ رفیق اکھ، سُہ چھُ گامہٕ نٮ۪بر واریاہ دوٗر، لگ بگ اوٚڑ کِلوٗمیٖٹر زیادٕ بسان۔ مگر دوٚپُن، 13 جانور، یعنی 13، یعنی ستھ ہاپت آیہِ قید کرنہٕ کٔژن تام رٮ۪تن منٛز اپٲرۍ یِہنٛدِ گرِ کِنۍ۔ دوٚپُن، سٲنِس مکانس نزدیٖک، چھُ دوٗر جنگلس کُن تھوڑا بسان۔ مگر دوٚپُن، تہجدٕچ بانگ چھُس بہٕ پران مسجدِ اندر۔ تہجد چھُس بہٕ پران مسجدِ اندر۔ گرِکیو اندیو ووٚن، دوٚپُکھ، نہ حظ، أمِس چھِ أسۍ زارٕ پارٕ کران، ژٕ پر تہجد گرِ۔ ییٚلہِ فرض آسہِ نزدیٖک آسان، امہِ پتہٕ وات ژٕ مسجدِ اندر۔ دوٚپُن، یہِ چھُنہٕ قطعاً مانان۔ یہِ چھُنہٕ قطعاً مانان، یہِ چھُ تہجد پران مسجدِ اندر۔ مگر مےٚ دوٚپُس، نہ حظ، ییٚلہِ یوٗتاہ خوف، ستھ جانور ییٚلہِ آیہِ قید کرنہٕ، بند کرنہٕ، ژےٚ چھُتھا زانٛہہ وُچھمُت؟ دوٚپُن، زٕہٕنۍ چھُنہٕ مےٚ وُچھمُت۔ مگر اَکہِ، دوٚپُن، وُچھمُت چھُم پنجہِ، أمِس ہاپتہٕ سٕنٛدۍ پنجہِ چھِ مےٚ وُچھمٕتۍ پکان شیٖنہٕ پٮ۪ٹھۍ، مگر زٕہٕنۍ چھُم نہٕ نظرِ گوٚمُت۔ یہِ چھُ واضح دلیل۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، یُس فجر پرنہٕ خٲطرٕ نیرِ مسجد اندر، فہو فی ذمۃ اللہ، رب چھُس وعدٕ کران، یہِ چھُ مےٚ ذمہٕ۔ اَنٮ۪ن قدمن کرٕ بہٕ رٲچھ۔ یہِ پَکہِ نہٕ اَنہِ گَٹہِ۔ ہاں، أمِس چھُ تھاوُن اِنتظام، أمِس چھُ ٹارٕچ تھاوٕنۍ، گاش تھاوٕنۍ، لایٹ تھاوُن۔ مگر حفاظت کرن وول چھُ ذاتِ ذوالجلال۔ حضرت، جانورس پھِرِ پانے پروردگار بیٚیِس اَنٛدَس۔ خوف آسہِ کُنہِ قٕسمُک، سُہ ٹالہِ پروردگار۔ کیٛازِ بنٛدٕ چھُ پکان کوکُن؟ مسجد کُن۔ بنٛدٕ چھُ پکان أمۍ سُنٛد مسجد کُن۔ فرموو کہِ تُہۍ کٔرِو سا وۄنۍ باجماعت نماز ادا مسجد اندر۔ یہِ گوٚو ترٛیٚیِم چیٖز۔ کیٛاہ چھُ کرُن اَسہِ ماہِ رمضانَس اندر؟ ییٚلہِ مسجد اندر باجماعت نماز پٔر مسلمانن، سنن ترمذیس اندر کوٚر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نمازِ فجر ادا کرنہٕ پتہٕ کرِ یہِ قرار مسجد اندر، مسجد اندر کرِ قرار۔ اللہ اکبر۔ یہِ تہٕ سا ژھٹ ژھٹ گژھِ نہٕ روزٕنۍ کِہیٖنۍ۔ مسلمانو، اگر کمٕے یی از کٲم کرنہٕ یتھ رٮ۪تس، امام بخاری قدس اللہ سرہ، تِم کیٛاہ ٲسۍ کران؟ دپان، یُتھُے ماہِ رمضانُک گۄڈٕنیُک دۄہ اوس شروع گژھان، تِم ٲسۍ توٚتتھ تام، کیٛازِ محدث امام بخاری رحمہ سارنٕے محدثن ہٕنٛدۍ زِٹھۍ، ییٚمہِ اندازٕ یِمو خدمت چھِ کٔرمٕژ حدیثن ہٕنٛز۔ ماہِ رمضان کِس گۄڈٕنِکسٕے تٲریٖخس پٮ۪ٹھ ٲسۍ تھاوان یِم بند، تاہ کٔرِتھ یہِ فایل۔ صرف ٲسۍ یِم کران تلاوت۔ یِم ٲسۍ صرف روزان پتہٕ محو تلاوتس کُن۔ اور قریب قریب چھُ آمُت دۄیہِ شیٖتہِ لٹہِ ٲسۍ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کران گردان ماہِ رمضانس۔ دٔپِو نہ حظ، دۄیہِ شیٖتہِ لٹہِ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ کٔرِتھ؟ اکھ نماز پرنس چھُ مکۃ المکرمہس اندر لچھُک ثواب۔ ییٚلہِ اکھ نماز پرِ مکۃ المکرمہس اندر، مسجد حرامس اندر ٲسۍ سُہ، أمِس چھُ لچھن نمازن ہُنٛد ثواب۔ یہِ چھُ نفل پران، أمِس چھُ لچھن نفلن ہُنٛد ثواب۔ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ حٲجۍ صٲبس کرُن؟ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ عمرہ وٲلِس کرُن؟ تٔمِس چھُنہٕ تیٚلہِ اکھ سیکنڈ تہِ ضایع کرُن۔ دَپہِ، ییٚتہِ چھُ یوٗت فٲیدٕ۔ ییٚتہِ چھُ یوٗتاہ اللہ تعالیٰ سُنٛد انعام۔ یِہوٚے مثال اوس امام بخاری رحمۃ اللہ، سُہ اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ ٹایم اکھ سیکنڈ کران ضایع۔ صرف اوس روزان محبت سۭتۍ، قرآن مجیدس سۭتۍ۔ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد انعام، یتھ اندر اَسہِ اللہ تعالیٰ نٲزِل کوٚر قرآن مجید۔ بہٕ چھُس ونان پریکٹیکل کیٛاہ چھُ اَسہِ کرُن۔ اور ییٚلہِ نماز پٔر، باجماعت نماز، أمِس چھُ قرار کرُن مسجد اندر۔ بہترین طریقہٕ، کیازِ اتھ کوٚرُس بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھُ بیان کران، پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموکھ، "من صلی الغداۃ فی جماعۃ"، ییٚمہِ صبحٕچ نماز، غداۃ چھِ وَنان صبحٕکِس ٹایمَس، ییٚمہِ صبحٕچ نماز پٔر کیٛاہ؟ فی جماعۃ، باجماعت۔ ماہِ رمضانس اندر ییٚمہِ صبحٕچ نماز پٔر باجماعت، ثم قعد، امہِ پتہٕ کوٚرُن قرار، رُکیو مسجد اندر، بامبر کٔرٕن نہٕ، یِم مسنون دعا توٚتتھ تام قعدہس اندر، یِم پٔرِن یِم مسنون دعا اور ذکر و اذکار کوٚرُن، یذکر اللہ حتی تطلع الشمس، کوٚتتھ تام؟ یوٚتتھ تام طلوع گوٚو ماہِ رمضان، یعنی یہِ حظ یہِ یوٚتتھ تام آفتاب طلوع گوٚو۔ آفتاب طلوعس تام کوٚر أمۍ ذکر و اذکار، رُکِتھ کوٚرُن اتھ مسجد اندر۔ ثم صلی رکعتین، امہِ پتہٕ کیٛاہ پرن؟ زٕ رکٲژ نماز، نمازِ اشراق پرن۔ زٕ رکٲژ یا ژور رکٲژ، زٕ رکٲژ تہِ چھِ، ژور رکٲژ۔ اَمہِ پتہٕ پرن زٕ رکٲژ نمازِ اشراق۔ ماہِ رمضانس اندر صبحکِس فجرِ پتہٕ کوٚرُن أتی قعدہ، روٗد ذکر و اذکار کران، تلاوت کران۔ اَمہِ پتہٕ پرن زٕ رکٲژ نماز۔ کانت لہ کأجر حجۃ وعمرۃ۔ تٔمِس دیُت اللہ تعالیٰ دِیَس بجرٕ، یعنی اللہ تعالیٰ دِیَس بدلہٕ اکہِ حجُک تہٕ اکہِ عمرُک ثواب۔ اللہ اکبر۔ اکہِ حجُک۔ أمِس چھِنہٕ 6.5 لچھ کینٛہہ، أمِس چھِنہٕ 4 لچھ کینٛہہ، أمِس چھِنہٕ 5 لچھ کینٛہہ، أمِس چھُنہٕ عمرہس گژھنس طاقت کینٛہہ۔ وٕچھِو کیٛاہ دِژٕس تیٚلہِ بشارت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ أمِس چھُ اکہِ حجُک ثواب، أمِس چھُ اکہِ عمرُک ثواب دِوان ربِ کائنات۔ فرمووُکھ، تامۃً، تامۃً، تامۃ۔ برابر، برابر، برابر دِیَس حجُک ثواب تہٕ عمرُک ثواب۔ ترٛیٚیہِ لٹہِ فرموو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہے برابر، ہے برابر، ہے برابر دِیَس ثواب۔ حجُک ثواب، عمرُک ثواب۔ یہِ کیٛاہ کرِ یہِ کٲم ماہِ رمضانس اندر؟ یہِ کرِ یہِ کٲم ماہِ رمضانس اندر۔ گوٚو، أمۍ کوٚر نمازِ اشراقس تام تلاوت۔ أمۍ کوٚر ذکر و اذکار، أمۍ پوٚر درود اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دربارس اندر۔ اور آفتاب طلوع گٔژھِتھ پرن پتہٕ زٕ رکٲژ نماز یا ژور رکٲژ نماز، اتھ دِیَس حجُک ثواب، أمِس دِیہِ عمرُک ثواب ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ درٛاو مسلمان، نماز پٔرِتھ، نمازِ اشراق پٔرِتھ، ووت پننِس گرس اندر، أمۍ لوگ کاروبار کرُن۔ أمۍ لوگ کاروبار، درٛاو پننِس کاروبارس۔ اسلام چھُنہٕ تنگی ہُنٛد دین کینٛہہ۔ درٛاو یہِ پننِس کاروبارس، یُس یہِ کٲم کران چھِ، جٲیز پٲٹھۍ درٛاو کرنہٕ، مگر خیال چھُ تھاوُن ماہِ رمضانس تہٕ غیر ماہِ رمضانس، تتھ گژھِ گژھٕنۍ فرق۔ یِتھ پٲٹھۍ ژٕ غیر رمضانس اندر کٲم چھُ کران، تمہِ انداز چھنہٕ کرٕنۍ کینٛہہ۔ ژےٚ گژھِ نہٕ تکلیف واتُن روزن، ژےٚ گژھِ نہٕ تکلیف واتُن روزن کینٛہہ، ژےٚ گژھِ نہٕ پریشٲنی گژھٕنۍ۔ اور اتھ اندر چھُ یہِ تھاوُن خیال، بہٕ گژھٕ نہٕ پیاسا زیادٕ بنُن۔ اور تمہِ انداز کرکھ کٲم تہٕ 12:30 وسکھ ژٕ پتہٕ بدوانس۔ تمہِ انداز کرکھ کٲم تہٕ 3 بجہِ وسکھ ژٕ چاے چیٚنہِ۔ تہِ چھُنہٕ کرُن کینٛہہ، کٲم چھِ کرٕنۍ اعتدال سان، طریٖقہٕ سان۔ یہِ چھُ پوٗنٛژِم چیٖز چانہِ تہٕ میانہِ خٲطرٕ ماہِ رمضانس پریکٹیکل کیٛاہ چھُ اَسہِ کرُن۔ اور اَمہِ پتہٕ چھُ شیٚیِم چیٖز اَسہِ قیلولہ کرُن، یعنی دُپہرن آرام ترٛاوُن۔ گۄڈٕ چھُنہٕ اَسہِ تَمِچ پریشٲنی، نہ چھُ اَسہِ موقعے میلان دُپہرَس آرام ترٛاوُن۔ مےٚ ووٚن گۄڈَے، ماہِ رمضانَس چھَنہٕ زیادٕ کٲم کَرنٕچ ضروٗرت۔ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ غیر ماہِ رمضان چھِ صُبحن نیران تہٕ شامَس واپَس یِوان، اَسہِ گژھِ رٮ۪تٕچ کٲم گژھٕنۍ حل۔ أسۍ یہِ اَسہِ ہفتَس کوٚر، تہِ گژھو أسۍ کَرٕنۍ أکسٕے دۄہَس اندر۔ نہ، ماہِ رمضانُک پاس و لحاظ، ماہِ رمضانٕچ عظمت، ماہِ رمضانٕچ فضیلت، یہِ اَسہِ غیر رمضانَس اندر چھِ کَرُن، أسۍ کَرو کَم۔ گژھن کم اتھ معاملس اندر، مہ یِن سا زیادٕ کٲم کرٕنۍ۔ أسۍ روزو کتھ سۭتۍ؟ محو تلاوتس سۭتۍ، أسۍ روزو محو ذکر و اذکارس سۭتۍ، أسۍ روزو محو زیادٕ سے زیادٕ تلاوتس سۭتۍ۔ اگر نہٕ از تدبر سان پرو أسۍ غیر رمضانس اندر قرآن، یِمن کتھن کُن سمجھو یا سمجھو تُہۍ۔ آ گوٚو، رب چھُ دپان، تُہۍ پٔرِو قرآن تدبر سان، غور و فکر سان، مگر أسۍ حظ از اگر أسۍ تلاوتٕے یوت کرو، زیادٕ کرو تلاوت، تدبر، غور و فکر، سُہ کرو غیر رمضانس اندر، ترجم سان، تفصیل سان پرو تمہِ پتہٕ۔ مگر از چھُ بہتر أسۍ پرو زیادٕ تلاوت نٕے قرآن مجید۔ اور یِم چھِ شیٚیِم چیٖز کرُن، تتہِ مےٚ چھُ شیٚیِم چیٖز کرُن، أسۍ کرو قیلولہ، یعنی آرام ترٛاوو دُپہر۔ یہِ چھُ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، "ولجسدک علیک حقا"۔ اے میانیو امتیو، ژےٚ چھُے پننہِ زُوُک حق، ژےٚ چھُے پننہِ جسمُک حق، اتھ ٲسۍ کران حفاظت، پننہِ جسمس ٲسۍ واتان، پننہِ جسمس ٲسۍ واتان، اتھ ٲسۍ سنان، ژےٚ چھُے پننہِ جسمُک حق۔ کیازِ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان بیٚیِس حدیث مبارک، فرمو، "قیلوا فإن الشیطان لا یقیل"۔ اے میانیو اُمتیو، قیلولہ ٲسۍزیو کران، دُپہرس ٲسۍزیو آرام گھنٹہٕ کھنٛڈ ترٛاوان، دُپہرس ٲسۍزیو آرام گھنٹہٕ کھنٛڈ ترٛاوان۔ کیازِ؟ فإن الشیطان لا یقیل، یُس شیطان چھُ، سُہ چھُنہٕ قیلولہ کران کینٛہہ۔ مگر اُمتی کیٛاہ گژھِ کرُن؟ قیلولہ۔ دُپہرن آرام ترٛاوُن، تھوڑا بہت آرام ترٛاوُن، یعنی ماہِ رمضانس اندر، یہِ چھُ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا ماہِ رمضان ورٲے۔ اور امہِ پتہٕ وارٕ کارٕ ییٚلہِ قیلولہ کٔرِتھ دُپہر درٛاو، وۄنۍ آو ظہرُک ٹایم، نمازِ ظہر چھُ ادا کرُن، نمازِ ظہر چھُ ادا کرُن۔ یہِ ظہر کوٗتاہ چھُ اہمیت تھاوان، اتھ اندر تہِ کوٗتاہ چھُ خیال تھاوُن۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، امہِ ورٲے ونہٕ نہٕ بہٕ نٮ۪بر کتھ۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، "من صلی فی یوم و لیلۃ 12"، ییٚمہِ ظہر برونٛٹھ یا ظہر پتہٕ، یا ظہر برونٛٹھ، یوم و لیلۃ، أکِس دۄہس تہٕ رٲژ اندر، فرموکھ 12، أمۍ پرِ 12 رکٲژ نماز، یہِ چھُ فرضہٕ ورٲے۔ أمۍ پرِ 12 رکٲژ نماز، رکعۃً بُنی لہ بیت فی الجنۃ، أمِس شخص سٕنٛدِ خٲطرٕ بنایہِ جنتس اندر گرٕ، مکان اللہ تعالیٰ۔ ییٚمہِ دۄہس تہٕ راتس پرِ کٔژ رکٲژ؟ 12 رکٲژ نفل، 12 رکٲژ سنت۔ اتھ ونو نفل۔ یِم 12 رکٲژ، یہِ چھو تۄہہِ وۄنۍ پتہ، ظہر برونٛٹھ ژور رکٲژ، یہِ ژور رکٲژ، ظہر پتہٕ بیٚیہِ زٕ رکٲژ، اور یِتھے پٲٹھۍ چھُ یہِ حض یہِ نمازِ عصر برونٛہہ ژور رکٲژ۔ اور امہِ پتہٕ چھُ مغرب پتہٕ زٕ رکٲژ، امہِ پتہٕ چھُ عشاء پتہٕ زٕ رکٲژ، امہِ پتہٕ چھُ صبحن فرض برونٛہہ زٕ رکٲژ، یِم چھِ 12 رکٲژ۔ فرمووُکھ، ییٚمہِ یِمہٕ بڑٕ تاکید سان پرِ، اہتمام سان پرِ، اَہنٛدِ خٲطرٕ بنایہِ جنتس اندر گرٕ ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل ذکرہ جل شانہ۔ بلکہ چھُ بیٚیِس حدیث مبارکس اندر، صحیح حدیث مبارک، حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یۄس گرواجِنۍ ٲس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یِمے کرن بیان کہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، من صلی قبل الظہر اربعاً، ییٚمہِ نمازِ ظہر برونٛٹھ، قبل الظہر اربعاً، کٔژ رکٲژ پرِ؟ ژور رکٲژ نماز۔ ییٚمہِ نمازِ ظہر برونٛٹھ ژور رکٲژ نماز پرِ، وبعدہا اربعاً، امہِ پتہٕ پرن بیٚیہِ امہِ پتہٕ ژور رکٲژ۔ أسۍ چھِنہ زٕے رکٲژ پران، مگر اگر ژور تہِ پرو، جٲیِز، زٕ زٕ کٔرِتھ پرو، جٲیِز۔ فرموکھ اتھ حدیث مبارکس اندر، ییٚمہِ گۄڈٕ پرِ ژور نفل، امہِ پتہٕ پرن بیٚیہِ ژور رکٲژ نماز فرض پتہٕ، فرموکھ، حرمہ اللہ علی النار۔ ہۄتھ حدیثس اندر فرموکھ، جنتس اندر بنایس گرٕ۔ یتھ حدیثس اندر فرموکھ، اَمہِ خٲطرٕ کرِ جہنمُک نار حرام ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل ذکرہ جل۔ مگر بس ماہِ رمضانس اندر کیٛاہ چھُ اَسہِ کرُن؟ أمِس، اَمہِ خٲطرٕ چھُ جہنمُک نار حرام بناوُن اللہ تعالیٰ، اللہ اکبر۔ مگر ییٚتہِ چھُ اَسہِ حرام چیٖزن بچُن۔ تَتہِ وۄنۍ گژھِ اَسہِ جہنمُک نار حرام تیٚلہِ، ییٚتہِ أسۍ، یعنی، حرام چیٖزو نِش بچو۔ وٕچھو، ماہِ رمضانٕچ عظمت تہٕ فضیلت کیٛاہ چھِ۔ رۄب چھُ یِم چیٖز اَسہِ حلال کٔرۍ، یِم چیٖز اَسہِ حلال کٔرۍ اللہ تعالیٰ ہن۔ کُنہِ ٹایمس چھُ رۄبہٕ سُنٛد حُکم، یِم تہِ کٔرِو بنٛد۔ یعنی صومس چھُ کمیُک، یعنی صومُک یہِ ترجمہٕ کیٛاہ چھُ؟ رُکُن، ٹھہرُن، رُک جاؤ۔ رۄب سُنٛد آرڈر چھُ، رُکِو۔ ہے، کھٮ۪ن چٮ۪ن چھُنہٕ دۄہلہِ کھیوٚن، پننِس بٲژس نزدیٖک چھُنہٕ گژھُن، بے حیٲیی چھَنہٕ، سۄ چھِ ہمیشہِ حرامٕے۔ باقٕے چیٖز چھِ کرٕنۍ یتھ اندر اللہ تعالیٰ ناراض گژھِ، مگر یِم کینٛہہ چیٖز حلال چھِ اَسہِ، تِمن نِش تہِ آو۔ پننِس بٲژس نِش نزدیٖک گژھُن چھُ حلال۔ اتھ تہِ کوٚر رۄبِ کایناتن منع کُنہِ ٹایمس، ماہِ رمضانس، صُبحٕکِس دۄہس اندر۔ اور غذا کھیوٚن چھُ بہتر چیٖز، مگر یہِ غذا رُکُن، اتھ تہِ کوٚر رۄبن حُکم، ہے، یِہوٚے گوٚو تقویٰ، لعلکم تتقون، تاکہِ بہٕ وٕچھٕ تۄہہِ منٛز کُس چھُ پرہیزگار، کُس چھُ مانن وول خۄدا صٲب، کُس چھُ تۄہہِ منٛز اللہ تعالیٰ سُنٛد فرمان۔ وۄنۍ ییٚلہِ حلال چیٖزن اَسہِ آو منع کرنہٕ کُنہِ ٹایمس، حرامس کتہِ آسہِ تیٚلہِ اِجازت؟ دپان، نہ حض، بتہٕ کھٮ۪مو نہٕ کینٛہہ، مگر گٮ۪وَن وان بوزو۔ نہ حض، بتہٕ کھٮ۪مو نہٕ کینٛہہ، باقٕے چیٖز کرو۔ موبایل چلاوو، یِتھ پٲٹھۍ چلاوو۔ وۄنۍ ییٚمۍ شخصن دوٚپ، بہٕ چٮ۪مہٕ نہٕ ماہِ رمضانس ٹوٹل سِگریٹ کینٛہہ، مگر ماہِ رمضان پتہٕ چٮ۪مہٕ۔ سُہ چھا غلط کران کِنہٕ ٹھیٖک کران؟ سُہ چھُ غلط کران۔ یُس شخص دپہِ، ماہِ رمضانس چٮ۪مہٕ نہٕ بہٕ سِگریٹ کینٛہہ، ماہِ رمضان ییٚلہِ نیرِ، پتہٕ چٮ۪مہٕ بہٕ بیٚیہِ سِگریٹ، تٔمِس کتہِ چھُ ہدایت گژھان؟ یہِ کتہِ گوٚو ہدایت؟ گوٚو، تٔمِس چھُنہ گۄڈے بِگاڑ۔ سُہ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ قایِم و دایِم روزنہٕ خٲطرٕ تیار، اتھ حرام چیٖزس پٮ۪ٹھ۔ تٔمِس کتہِ گوٚو تقویٰ حٲصِل؟ ماہِ رمضان چھُ، یہِ چھُ 11ن رٮ۪تن بیٚیِس ماہِ رمضانس تام بدلاوُن۔ بیٚیِس ماہِ رمضانس تام بدلایہِ ماہِ رمضان۔ کیازِ؟ یہِ چھُ ماہِ رمضانُک لُبِ لُباب، یُس بیان چھُ کوٚرمُت قرآنِ مجیٖدن، یُس بیان کوٚر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان۔ ظہرٕچ نماز گٔے ادا، امہِ پتہٕ گۄڈٕنیتھ تہِ ژور رکٲژ، امہِ پتہٕ تہِ ژور رکٲژ ہیٚکہِ پٔرِتھ، جٲیز۔ اور اہندِ خٲطرٕ کیٛاہ چھُ؟ أمِس چھُ جہنمُک نار حرام کران پروردگار۔ کیٛاہ چھُ اَسہِ ماہِ رمضانس اندر کرُن؟ امہِ پتہٕ چھِ نمازِ عصر۔ نمازِ عصرس متعلق کوٚر قرآن مجیدن تہِ اَسہِ واضح بیان، امِچ عظمت۔ یہِ چھِ نمازِ وسطیٰ، یہِ چھِ درمیانٕچ نماز، یہِ چھِ مٔنزِم نماز۔ اور اتھ نمازِ کۭژاہ حفاظت چھِ کرٕنۍ، اتھ نمازِ حفاظت کرنُک کوٗتاہ کوٚر تاکید پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان۔ فرمووُکھ، بہٕ چھُس نہٕ فرضٕچ کتھ کران۔ وۄنۍ یتھ حدیث مبارکس اندر فرمووُکھ، رحم اللہ امرأً صلی قبل العصر، قبل العصر اربعاً۔ رحم کٔرِن تٔمِس بندس پروردگار۔ یہِ کُس چھُ فرماوان؟ محمد رسول اللہ۔ رحم کٔرِن تٔمِس میٲنِس اُمتِس پروردگار۔ یِمن کتھن ٲسۍزیو سنان، یتھ کلامس ٲسۍزیو سنان۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھُ دعا کران، رحم کٔرِن میٲنِس اُمتِس پروردگار، رحم اللہ۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن فضل، اللہ تعالیٰ کٔرِن رحم و کرم میٲنِس اُمتِس، پننِس بندس، رۄبہٕ سٕنٛدِس بندس۔ کٔمِس بندس؟ امرأً صلی قبل العصر، یُس بندٕ نمازِ عصر برونٹھ پرِ ژور رکٲژ نماز۔ نمازِ عصر، اَسہِ چھُنہٕ نمازِ عصرٕے سنان تہِ۔ اَسہِ چھُنہٕ فرض پرنس موقعہٕ میلان۔ اَمہِ پتہٕ کتہِ پرو أسۍ سنت؟ اَمہِ پتہٕ کتہِ پرو أسۍ یِم ژور رکٲژ قبل العصر، ییٚمیُک اَسہِ تاکید چھُ کران پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ یِہنٛدِ دہانِ مقدس اندر درٛاو، تٔمِس میٲنِس اُمتِس کٔرِن رحم پروردگار۔ مےٚ تہِ چھُو تُہۍ دپان دعا کٔرِو۔ بیٚیِس مولوی صٲبس تہِ چھُو دپان دعا کٔرِو۔ بیٚیِس تہِ چھُو دپان دعا کٔرِو۔ نہ حض، أسۍ کیٛاہ کرو؟ اَسہِ ییٚلہِ ژھٮ۪ٹھ گٔمٕژ کھۄر نٮ۪ٹھو پٮ۪ٹھٕ تالہِ تام۔ بہٕ چھُس دپان، یَتھ مجلسہِ اندر آسہِ نہٕ تیوٗتاہ گۄناہ گار، تیوٗتاہ کمزور کٕہٕنۍ، یوٗتاہ بہٕ چھُس۔ بہٕ کیٛاہ دُعا کرٕ؟ مگر ییٚلہِ دُعا کرِ انبیاء کرامن ہُنٛد سردار، ییٚلہِ دُعا کرِ رۄبہٕ سُنٛد حبیب، ییٚلہِ دُعا کرِ، ییٚمِس رۄبن دوٚپ، یا ایھا المزمل، اے میانہِ کمل وُڑن والہِ پیغمبر، بٕتھِو حض تُہۍ، ییٚمِس رۄبن دوٚپ، یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین۔ بے شک بہٕ ہسا تصدیق کران، ژٕ چھُکھ میون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ أمِس جبرائیل اوس ادبہٕ سان ماہِ رمضان کِس فرسٹ تٲریخ پٮ۪ٹھٕ برابر ٲخری تٲریخس تام، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلامس اوس بوزناوان تلاوت پرٛٮ۪تھ دۄہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اوس تلاوت بوزان، تلاوت ٲسۍ کران پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم، مگر بوزان اوس جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، بوزناوان اوس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یِم فرماوان، رحم کٔرِن تٔمِس میٲنِس اُمتِس پروردگار، ییٚمۍ نمازِ عصر برونٹھ پرِ ژور رکٲژ نماز۔ نمازِ عصر برونٹھ پرن ژور رکٲژ نماز۔ صحیح سنن ابی داؤد کیٛاہ ہو؟ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم آو کوٚر بیان، الذی تفوتہ صلاۃ العصر، صلاۃ العصر۔ ییٚمۍ شخصن یعنی وضو کوٚر صلاۃ العصر، امہِ نمازِ عصر خٲطرٕ، ییٚمۍ شخصن نمازِ عصر ترٛوو، ییٚمۍ شخصن نمازِ عصر ترٛوو، تفوتہ، ییٚمۍ نمازِ عصر سُنٛد ترٛٲیِتھ، صلاۃ العصر، نمازِ عصر ترٛووُن، فکأنما وتر اہلہ ومالہ، بے شک تٔمۍ سُنٛد اہل و عیال تہٕ تٔمۍ سُنٛد مال، پراپرٹی، سُہ گوٚو برباد۔ ییٚمہِ نمازِ عصر سُنٛد ترٛٲیِتھ، عمداً قصداً سُنٛد ترٛٲیِتھ، غفلت ورتووُن نمازِ عصرس، یہِ ترٛووُن، فرمووُکھ، فکأنما وتر اہلہ ومالہ، تٔمۍ سُنٛد اہل و عیال تہٕ تٔمۍ سُنٛد مال، یۄس پراپرٹی چھس، سۄ سٲرٕے گٔیس برباد۔ زن تہِ آسہِ تس سیلاب، زن تہِ آسہِ طوفانہ اکھ، اہل و عیال تہِ نیوٗنس، مال تہٕ پراپرٹی تہِ کٔرنس ختم، ییٚمہِ ہنگہٕ تہٕ منگہٕ سٕے نمازِ عصر ترٛٲیِتھ۔ یہِ چھِ نمازِ وسطیٰ۔ اتھ چھُ رۄب تاکید کران، امِچ کٔرِو حفاظت سارنٕے نمازن منٛز، مگر یۄس یہِ درمیان دٲری ہٕنٛز نماز، امی ساتہٕ چھُ تبادلہٕ گژھان۔ فجرس تہٕ عصرس چھُ تبادلہٕ گژھان، یورٕ فرشتہٕ چھُ ہیوٚر کھسان، اورٕ فرشتہٕ چھُ بۄن وسان۔ عصرس کھٔتۍ یورٕ، فجرس ؤتھۍ اورٕ، فجرس کھٔتۍ یورٕ، عصرس ؤتھۍ اورٕ۔ یہِ چھُ تبادلہٕ گژھان۔ امی ساتہٕ چھُ نامہ اعمال یِوان کھالنہٕ۔ فرمووُکھ عصرس، امیُک تھٲیِو خیال نمازِ عصر، ییٚمہِ عمداً قصداً سۭتۍ ترٛٲیِتھ، تٔمِس گوٚو اہل و عیال تہِ ختم، تٔمِس گوٚو مال تہِ ختم، کیٛازِ یہِ فرموو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نمازِ عصر سپدیو، پٔرٕن نمازِ عصر، نمازِ عصرُک سنت تہِ پوٚر۔ مےٚ ووٚن گۄڈَے، زیادٕ اگر نہٕ کٲم کرو ماہِ رمضانس اندر، ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ۔ زیادٕ محنت کرنٕچ چھَنہٕ ضروٗرت کینٛہہ، زیادٕ محنت کرٕنۍ چھِ تلاوتِ قرآنس کُن۔ یہِ تھاوو أسۍ گۄڈَے عنوانس ؤنِتھ۔ زیادٕ محنت چھِ کرٕنۍ تلاوتِ قرآنس کُن۔ تھکُن گژھِ نہٕ مُسلمان تلاوت کرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ۔ یہِ چھُنہٕ کرُن کینٛہہ۔ سطرٕ زٕ پرن تہٕ شۄنٛگ، فجر پٔرِتھ آو، زٕ سطرٕ پرن اور رکوع پرُن تہٕ چھُ کُنہِ جایہِ چھُنہٕ ثٲبت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلمس پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھُ روزُن تلاوتس سۭتۍ، یہِ چھُ روزُن اگر مسجد اندرٕے بیٚہمو توٚتتھ تام، نمازِ اشراقس تام بہتر، توٚتتھ تام کرُن تمیُک یعنی تلاوت۔ فرمو، ییٚلہِ وۄنۍ تۄہہِ نمازِ عصر پوٚروٕ، وۄنۍ چھُ واتان نمازِ مغرب۔ نمازِ مغرب برونٛٹھ کیٛاہ چھُ اَسہِ؟ افطٲری۔ وۄنۍ کَمیُک چھُ کَرُن یعنی انتظار؟ افطٲری ہُنٛد انتظار چھُ کَرُن، یہِ چھُ نٔیِم چیٖز۔ افطٲری ہُنٛد انتظار چھُ کَرُن مُسلمانَس۔ دسترخوان بِچھٲیِتھ، بڑٕ طریٖقہٕ سان وضوٗ کٔرِتھ، وضوٗ تھاوو کٔرِتھ، اَمہِ پَتہٕ چھُ دسترخوانَس برونٛٹھ کُن بِہِتھ، دسترخوان چھُ ترٲوِتھ، مگر یہِ چھُ تھاوُن خیال، دسترخوانَس اندر، تیوٗتاہ چھُنہٕ تھاوُن دسترخوانَس پٮ۪ٹھ، نمازِ مغرب تہِ گژھِ فوت، أسۍ آسو کھٮ۪وانٕے۔ پتہٕ چھِنہٕ أڑۍ فیش دِوان، اَڑٮ۪ن چھِ آسان حلوٕ ولوٕ آسان، اَڑٮ۪ن چھِ آسان باقٕے چیٖز۔ ٹھیٖک گوٚو، یِم چیٖز اگر أسۍ تھاوو، مگر نمازِ مغرب گژھِ نہٕ فوت گژھُن۔ دَپان وۄنۍ چھُ تَتہِ وُنہِ چھُ کینٛہہ تام 1 منٹ کِنہٕ اوٚڑ منٹ، وَلہٕ توٚتتھ تام کھٮ۪مو أتھۍ کھٮ۪نَس، پَتَے کھٮ۪مو أسۍ۔ چُست روزُن۔ أمۍ کوٚر افطٲری، کوٚرُن کُنہِ حدس تام، ترٛیش ژٔج، بُتھ ژلنٕچ چھَنہٕ، تَمہِ پَتہٕ چھُ غذا کھیوٚن واریاہ۔ بُتھ چلنٕچ چھنہٕ ضروٗرت۔ افطٲری کوٚر، کھٔزٕر ترٛےٚ کٔرۍ، ژور کٔرۍ، پونٛسہٕ کٔرۍ استعمال، ترٛیش کٔر، دۄد کوٚر، پھِرنی کوٚر، کیٛاہ کوٚرُن استعمال، یہِ أمِس مُقدرس اندر آسہِ، مگر یہِ چھُنہٕ تھاوُن خیال۔ بہادری کتھ اندر چھُ؟ تقواہس اندر۔ بہادری چھنہٕ یہِ گژھِ ماز کوینٹل کھنٛڈ آسُن۔ بہادری چھنہٕ یہِ کینٛہہ۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سُہ اوس کھٮ۪وان، امیر المومنین، سُہ اوس خۄشک ژوٚٹ کھٮ۪وان۔ عیٖد دۄہ تہِ اوس تٔمِس خۄشک ژوٚٹ آسان۔ سُہ اوس آبس اندر وزناوان، پتہٕ صحابہٕ صٲب ٲسۍ پریشان گژھان، "نہ حض، تُہۍ چھِوا آز، اورٕ عیٖد چھِ آز، تُہۍ کیازِ خۄشک ژوٚٹ کھٮ۪وان؟" دوٚپنَس، "عیٖد چھنہٕ وۄنۍ لباس، لباس چھِ دۄہ نعمت، عیٖد چھِ ییٚمِس اللہ تعالیٰ تقویٰ کرِ عطا۔" ییٚمِس اللہ تعالیٰ تقویٰ۔ یِہوٚے علی رضی اللہ عنہ أکِس غزوس اندر چھُ، یِم دُشمن چھِ آسان، تِمو چھُ آسان اکھ سِپٲہی تھوٚومُت۔ سِپٲہی، یہودیو تھوٚومُت اکھ سِپٲہی اکھ۔ أمِس چھُکھ آسان تھوٚومُت شِشتُروٗ لِباس، شِشتُروٗ۔ یعنی یِم چھِ دَپان، یُس ہسا سون سِپٲہی چھُ، اگر 1000 تہِ آسن أمِس، 1000 تہِ آسن، یہِ چھُ تواریخ، 1000 تہِ آسن أمِس، أمِس ہیٚکن نہٕ پوٗرِتھ کِہیٖنۍ۔ یُتھ چھُ بہادُر اَسہِ۔ بیٚیہِ چھُ أمِس شِشتُروٗ لِباس، اگر تلوار تہِ، شِشتُروٗ لِباسَس کیٛاہ کرِ تلوار؟ اتھ ہیٚکہِ نہٕ تلوار کِہیٖنۍ کٔرِتھ۔ مگر ییٚلہِ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہس برونٛٹھ کُن یہِ دُشمن ووت، دپان، أمۍ تُج تلوار، أمِس ترٛووُن پٮ۪ٹھٕ ٹاس، أمِس گٔے زٕ پھل۔ اتھ چھِ ونان بہادُری۔ یُتھُے أمِس پٮ۪ٹھٕ ترٛوو ٹاس، یہِ چھِ تواریخ، أمِس ترٛووُن ٹاس، زٕ پھل گٔے أمِس دُشمنس۔ ہُمن اوس ناز، دُشمن اوس ناز کہِ أمِس شخصس پورِ نہٕ کٕہٕنۍ، ییٚمِس اَسہِ شِشتُروٗ، یہِ چھُ لٲجمٕژ اَسہِ پٮ۪ٹھٕ گِلاف، شِشتُروٗ لِباس لوگمُت۔ رۄب دپان، اصل چھُ طاقت تقواہس اندر۔ اصل طاقت چھُ تقواہس اندر۔ ماز کوینٹل آسہِ، 2 کوینٹل آسہِ، نہ، تہِ چھُنہٕ کرُن کینٛہہ۔ مگر ییٚمِس اللہ تعالیٰ، حالانکہ جسم تہِ گوٚو آسُن ٹھیٖک، مگر اصل چیٖز چھُ، سُہ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد معرفت حٲصِل گژھان۔ سُہ چھُ اللہ تعالیٰ سُنٛد معرفت حٲصِل گژھان۔ افطٲری اندر یہِ کھیٚیہِ تِژٕے ہان، امہِ پتہٕ روزِ بیٚیہِ تیار کمہِ خٲطرٕ؟ یہِ روزِ نمازِ مغرب خٲطرٕ تیار۔ أمۍ ییٚلہِ نمازِ مغرب کٔر، یعنی ادا، نمازِ مغرب ادا کٔرِتھ، امہِ پتہٕ کرِ یہِ واپس، واتہِ پنُن گرٕ، یہِ کرِ تناوُل، غذا کرِ تناوُل، کیٛاہ کرِ تناوُل، یہِ آسٮ۪س تھوٚمُت اللہ تعالیٰ نصیٖبس اندر، تہِ کرِ تناوُل۔ مگر میانیو رفیٖقو، اتھ اندر تہِ چھِ گڑبڑ کران أسۍ۔ دپان وۄنۍ چھُ اسہِ، اگر دۄہس أسۍ آسہو چٮ۪وان پانٛژھ ستھ سگریٹ، ٲٹھ سگریٹ چھِ أسۍ چٮ۪وان أتھۍ گٲنٹس منٛز۔ أڑۍ چھِ دپان نلچے یلہٕ تراوان، ہورٕ چھِ آسان نمازِ عشاہس 2 منٹ، یہِ چھُ دپان وۄنۍ چھِ 2 منٹ، مگر مےٚ چھُنہٕ وۄنۍ تسلے یِوان تمٲکِس۔ یہِ کتہِ گوٚو تقویٰ؟ یہِ کتہِ گوٚو تقویٰ؟ تُہۍ چھِو وٕچھان یِم چیٖز۔ برابر چھِ ترٛےٚ چِلمہٕ، ژور چِلمہٕ مُسلمان چٮ۪وان، ٲٹھ چِلمہٕ توٚتتھ تام چٮ۪وان، دَپان، "مےٚ چھُ یَتھ گنٹَس وۄنۍ فٲیدٕ تُلُن کَتھ، یَتھ کَرٕ بہٕ کَٹ کَسَر، یہِ مےٚ دۄہَس چھُ پیوٚمُت، یہِ کَرٕ بہٕ ییٚتھۍ گنٹَس منٛز۔" یہِ کَتہِ گوٚو تقویٰ؟ یہِ کَتہِ گوٚو ہدایتٕچ نِشٲنی؟ یہِ نَے چھُ وعدَے۔ لہذا اَمیُک چھُ تھاوُن خیال۔ نٮ۪ماز، یہِ چھُ روزُن ماہِ رمضانَس چُست کَمہِ خٲطرٕ؟ عبادت خٲطرٕ، باقٕے چھُنہٕ کُنہِ خٲطرٕ، صرف عبادت۔ یہِ چھُ ماہِ رمضانٕچ آمد، یہِ چھُ ماہِ رمضانٕچ فضیٖلت، یہِ چھُ ماہِ رمضانٕچ عظمت۔ یہِ چھُنہٕ اَسہِ عام، یہِ چھُنہٕ کُنہِ اُمتَس دیُتمُت یہِ گِفٹ رۄبَن، یُس یَتھ اُمتَس آو دِنہٕ۔ وۄنۍ چھِنہٕ کرٛہِنۍ پردٕ ترٛاونٕچ ضروٗرت کینٛہہ، سۄ گٔے کھٔجٕل کھٔلۍ۔ کرٛہِنۍ پردٕ ترٛاوُن چھِنہٕ ضروٗرت کینٛہہ۔ اور وۄنۍ چھِ گرِکٮ۪ن دَپان، "بہٕ چھُس روزدر" تہٕ مارکیٹَس منٛز یہِ کھٮ۪تھ چٮ۪تھ۔ ہاں، کالچَن آسہِ اِفطار کرنہٕ وِزِ کھٔزٕر ٲس اَتھَس منٛز، "بہٕ ہسا چھُس برابر روزدر۔" آ، یہِ دِکھ ژٕ مٲلِس ماجہِ دھوکہٕ، یہِ دِکھ ژٕ زِٹھِس دھوکہٕ، یہِ دِکھ ژٕ مولوی صٲبَس دھوکہٕ، یہِ دِکھ ژٕ محلہٕ کِس زِٹھِس دھوکہٕ۔ ہتا ہوتے چھِ وٕچھان، سُے ساسو پردو أنٛدٕرۍ، سُے لچھو پردو أنٛدٕرۍ چھِ وٕچھان، تقویٰ کَتہِ گوٚو یہِ؟ لہذا کٔرِتھ اگر أسۍ یَتھ ماہِ رمضانَس اندر کرو أسۍ، یعنی یہِ آسان نیٹ پیک ویٹ پیک، یہِ کرو بندٕے، یہِ قصے کرو سٲلِم بند۔ کَتھ سۭتۍ روزو أسۍ محو؟ تلاوتَس سۭتۍ۔ یہِ کرو بند یہِ سسٹم۔ أسۍ روزو محو کتھ سۭتۍ؟ تلاوتس سۭتۍ۔ اور امہِ پتہٕ نمازِ مغرب پتہٕ کھٮ۪ن چٮ۪ن ہلکہٕ۔ یہِ گژھِ روزُن بیٚیہِ تیار کمہِ خٲطرٕ؟ نمازِ تراویح خٲطرٕ۔ اور امہِ پتہٕ چھِ نمازِ عشاء پرٕنۍ۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان، فرمووُکھ، من قام مع الامام، ییٚمۍ قیام کوٚر کٔمِس سۭتۍ؟ مع الامام، کٔمِس سۭتۍ؟ امامس سۭتۍ۔ ییٚمۍ قیام کوٚر وۄنۍ امامس سۭتۍ، حتی ینصرف فإنه يعدل قیام لیلة۔ یعنی ییٚمۍ قیام کوٚر امامس سۭتۍ، یوٚتتھ تام امامن پھِرٕنۍ چھِ سلام، فارغ کمہِ نِش گوٚو؟ نمازِ نِش۔ فرمووُکھ، فإنه يعدل قیام لیلته۔ زن تہِ دِیس رۄبِ کاینات، یعنی بدلہٕ، زن تہِ اوس سٲرسٕے رٲژ کران قیام۔ أمِس دِیہِ سٲرِس تمام رٲژ ہٕنٛدِس قیامس برابر چھس فضیلت۔ ییٚمہِ کھۄفتن پوٚر کٔمِس سۭتۍ؟ امامس سۭتۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُ روزُن اتہِ پٮ۪ٹھ تیار؟ وٕچھِو، یِہوٚے کیٛاہ چھِ فضیلت ماہِ رمضانس۔ ماہِ رمضانس چھُنہٕ دۄہسٕے یوت فضیلت۔ یہِ کتھ پٮ۪ٹھ؟ اَمہِ قیام پٮ۪ٹھ کوٚت گوٚو وۄنۍ شروع؟ یہِ گوٚو وۄنۍ شروع کتھ سۭتۍ؟ تراویح سۭتۍ۔ کتھ سۭتۍ گوٚو شروع؟ یہِ گوٚو دۄہ کھنڈ وۄنۍ تراویح سۭتۍ۔ یہِ ڈۄڈس گنٹس پریا، 2 گنٹن پریا، 3 گنٹن پریا، کیٛاہ کۭتِس کالس پریا تراویح، زیادٕ قیام کرو۔ گوٚو سحری تہِ چھِ راتھ کیُتُے، افطاری تہِ چھِ راتھ کیُتُے، تراویح تہِ چھِ راتھ کیُتُے۔ اللہ اکبر۔ لیلۃ القدر سۄ کیٛاہ چھِ؟ راتھ کیُتُے۔ گوٚو یِم چٮ۪ن رٲژن چھِ زیادٕ فضیلت بنسبت دۄہ۔ رٲژن ہُنٛد چھُ تھاوُن خیال۔ یِم چٮ۪ن رٲژن چھِ فضیلت زیادٕ، کیٛازِ شبِ قدر تہِ چھِ راتس اندر۔ لیلۃ القدر، یعنی قیام اللیل تہِ چھُ راتس اندر۔ تراویح چھِ راتھ کیُتھ۔ فجر، یعنی یہِ حظ یہِ افطاری تہِ چھِ، یہِ چھِ کالچن راتس، راتھ کیُتھ اَنہِ گٹہِ اندرٕے۔ لہذا کٔرِتھ یہِ چھُ اکھ اکھ اَمیُک گھنٹہٕ، اکھ اکھ منٹ، اکھ اکھ سیکنڈ، یہِ چھُ اہمیت تھاوُن۔ اَتھ چھُنہٕ کُنہِ تہِ معاملس اندر کمپرومایز کرُن کہِ أسۍ روزو وۄنۍ باقٕے چیٖزن سۭتۍ مصروٗف۔ أسۍ روزو صرف مصروٗف رۄب سٕنٛدِس عبادتس سۭتۍ، تلاوتس سۭتۍ، بالخصوص تلاوت، بالخصوص تلاوت۔ صحابو کوٚر عرض، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہ حظ قرآن مجیدس کۭتِس کالس آسو گردان کران؟ بہٕ چھُس پانہٕ تہِ اَتھ اندر فیل۔ مُمکِن چھُ تۄہہِ منٛز تہِ ما آسہِ کانٛہہ مےٚ سۭتۍ رلان تہِ۔ صحابو کوٚر عرض، یعنی قرآن مجیدس کۭتِس کالس کرو گردان؟ فرمووُکھ، أکِس رٮ۪تس۔ أکِس رٮ۪تس ٲسۍزیو گردان کران۔ یِمو دوٚپ، نہ حظ، یہِ گوٚو زیادٕ۔ اکھ رٮ۪تھٕے گوٚو واریاہ۔ فرمووُکھ، 15 دۄہن، یہِ حظ یہِ 15 دۄہن ٲسۍزیو گردان کران۔ دوٚپُکھ، یہِ تے گوٚو زیادٕ۔ فرمووُکھ، ہفتس ٲسۍزیو گردان کران۔ یِمو کوٚر صحابو عرض، یہِ تہِ حظ گوٚو زیادٕ۔ تُہۍ سوٗنٛچتو صحابن ہٕنٛز زندگی کیٛاہ ٲس۔ نہ حظ، ہفتہٕ تہِ گوٚو واریاہ زیادٕ۔ فرمووُکھ، ترٛٮ۪ن دۄہن ٲسۍزیو گردان کران۔ یِمو ہیٚژاو ونُن، یہِ تہِ گوٚو زیادٕ۔ فرمووُکھ، نہ، ترٛیٚیہِ دۄہہِ کم ٲسۍزیو نہٕ قرآن پران۔ یہِ ٲسۍزیو ترٛیٚیہِ دۄہہِ برونٛٹھٕے ٲسۍزیو نہٕ مۄکلاوان کینٛہہ، ترٛٮ۪ن دۄہن کم سے کم۔ گوٚو صحابہٕ گٔیے تیار، نہ حظ ترٛےٚ دۄہ تہِ گٔے زیادٕ۔ گوٚو اتہِ حظ چھُ مُراد، صحابہٕ آسن امہِ برونٛٹھ تہِ کران کوٗشش قرآن مجیدُک گردان کرنس۔ ژےٚ چھے قیامس منٛز تہِ نیٚنٛدٕر، بتہٕ کھٮ۪تھ، تیوٗتاہ چھِ أسۍ کھٮ۪وان ماہِ رمضانس اندر پتہٕ غذا، یعنی نمازِ، یہِ حظ یہِ افطار کٔرِتھ، اور ہُتہِ چھُ آسان گۄڈٕنِچی رکعت مولوی صٲبس، سُہ چھُ کران پتہٕ پھلہٕ کھڑا کھڑا، یوٗتاہ چھِ أسۍ غذا کھٮ۪وان۔ پتہٕ ییٚلہِ تلاوت تہِ لٲج کرٕنۍ صُبحن زٕے سٔترٕ پرِ تہٕ شۄنٛگ بیٚیہِ بسترس، سُہ چھُ پتہٕ 11 بجہِ وۄتھان۔ دپان چھُ آسان تٔمۍ کُلہٕ فتح کوٚرمُت، ماہِ رمضانُک روزٕ تٔمۍ چھُ آسان تھوٚومُت، سُہ چھُ نٮ۪صٕف دۄہس پٮ۪ٹھ شۄنٛگنٕے شۄنٛگنٕے۔ مٲلِس تہِ مِنت، ماجہِ تہِ مِنت، نہ حظ، آز چھُس نہٕ بہٕ روزدار۔ آز چھُس بہٕ روزدار۔ کُس طوفان آو؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوٚپُکھ، ژٕ کتھ چھُکھ پسند کران، کتھ منٛز روزِ روزدار؟ دوٚپُن، ہارٕ کٮ۪ن دۄہن منٛز۔ ہارٕ کٮ۪ن دۄہن منٛز روزدار روزدار۔ کیٛازِ چھُکھ دپان ہارٕ کٮ۪ن دۄہن منٛز روزدار روزدار؟ دوٚپُن، پٮ۪ٹھ گٔژھ آسٕنۍ تٔپِش زبردست، گرم گوٚژھ آسُن زبردست، بۄچھِ بۄچھِ گژھِ آسٕنۍ خلق کران، بہٕ گوٚژھُس آسُن کرُن تریشہِ تریش، تیٖژاہ گٔژھٕم آسٕنۍ تریش لگان، کیٛازِ یِہوٚے چھُم پسند، یہِ میٲنۍ تریش تریش کرٕنۍ لگہِ ہا پسند ذاتِ ذوالجلالِ حضرتِ۔ أسۍ کیٛاہ چھِ کران؟ اَسہِ چھِ وۄنۍ دۄہَس، اگر وۄنۍ تورٕے پھِرن، تیٚلہِ آسہِ وۄنۍ دۄہَس شۄنٛگِتھٕے شۄنٛگِتھٕے۔ تیٚلہِ چھَنہٕ کَتھٕے، أسۍ کیٛاہ کَرو تیٚلہِ؟ لہذا کٔرِتھ اَمیُک تھاوُن خیال، فرمووُکھ کہِ وۄنۍ چھُ راتُک قیام، رۄب دِیِن قیام کَرنُک توفیٖق، رۄب دِیِن صیام دَرنُک توفیٖق، رۄب کٔرِن پنٛنِس رحم و کرمَس اندر جاے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ